Hello? Okay. Oh, okay, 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 okay. Go, go, go! Here we go! Whoa. Oh my gosh! Come on! Oh, okay, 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 okay. Hey, you! Aha! Okay, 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 okay. Go, go, go! Let's go! Okay, okay. Go, go, go! Hey! Okay, okay. Ooh. Oh, okay, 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 okay. Aha! Hey, hey! Here we go! Let's go! Oh, okay, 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 okay. Okay, okay. Come on! Ooh. Go, go, go! Come on! Oh, okay, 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 okay. Okay, okay. Okay, okay. Aha! Go, go, go! Ooh! Oh, here we go! Come on! Yippee! Oh, okay, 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 okay. Hey, boy! Hooray! Hooray! Go, go, go! Aha! Hooray! Hooray! Go, go, go! Hooray! Hooray! Here we go! Oh! Aha! Yay! Okay, let's go! Come on! Oh, no! Oh my gosh! What the hell? Oh my gosh! What? Oh no! Come on! Oh no! Aha! Okay, let's go. Let's go! Here we go! Okay, okay. Hey, hey! Here we go! Hey, hey! Okay, okay. Okay, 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 okay. Here we go! Oh my God! Woohoo! Okay, okay. Yeehaw! Holy moly! Hey, hey! Here we go! Here we go! Aha! Oh! Aha! Go, go, go! Come on! Hey, hey! Oh, okay, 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 okay. Okay, let's go. Go, go, go! Oh, okay, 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 okay. Come on! Hey, what happened? Oh, no! Come on! Go, go, go! No, no, no! Oh, okay, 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 okay. Let's go! Come on! Aha! Okay, let's go! Here we go! Hello! Hey, what happened? Okay. Oh, okay, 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 okay. Here we go! Aha! Okay, okay. Yay! Okay, let's go. Aha! Go, go, go! Hey, hey! Oh, okay, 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 okay. Here we go! Thank you, thank you. Go, go, go. Here we go. Okay, okay. Let's go! Whoa, come on! Aha! Okay, okay. Let's go! Woo! Aha! Okay, okay. Oh, okay, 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 okay. Come on! Ooh. Okay, let's go. Oh, okay, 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 okay. Aha! Go, go, go! Aha! Okay, let's go. Oh, okay, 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 okay. Come on! Oh, okay, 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 okay. Hooray! Hooray! Yippee! Okay, let's go. Here we go. Go, go, go. Holy moly! What? Hello! Whoa! Okay. Okay, let's go. Come on! Yeehaw! Aha! Let's go! Oh my gosh! Ow! Oh my gosh! Oh, no! Come on! Let's go! Oh my gosh! Oh, no! Aha! Come on! Okay, let's go! Whoa! Let's go! Oh, boy! Come on! Okay, let's go! Oh boy! Aha! Let's go! Okay, let's go! Come on! Oh boy! Come on! Okay, let's go. Hooray! Hooray! Yeehaw!